Le hi vawisun tarik 4, August, 2024 a thil tlung Tattephai a. Tarik 4. Ei hotupa, hi HYA Vice President ni bawk a. Details in iengtin am an tlak dan hai, a ti kha zawna kan pek nuom a. Vawisuna thil tlung kha dar iengzat chie am a na ti kha i mi hang hril thei ding am aw hotu? Dar tak kha, dar 1 le dar 12 kar bawr vel ding ta maw. Chun an ni khawsak dan tak hi chu. Vawisun chawlni sun Sunday school, naupang Sunday school ṭina. Kan khaw hnuoi Bizung vadunga tui insila fe an ni chu. Chu lai zinga chun Bizung a khan nupui, unau Bizung su nupui hai Tattephai tienga hung pan an um a. Chu hai chun an hung hal kai, an hung hal mal a maw. In thi ding a nih. Naupang kha ieng dinga in um am tia an hung hal. An hung ding a, an ngai ding kha hung lo khan, lui nam tieng, Bizung tieng pang. Unau Bizung khuo tieng pang khan an fe nawk a ni kha. Chun, zin am an zuk tlung khan ti chun insil nawk ngei a, an zakuo hai. A ṭhen ṭhen an hliep a, ṭhen ṭhen kekawr bun khom chu silfen bun khom chun um tho a. Tuta, a thipa baria zate a ruong ei hmu pa ngei khom hin kekawr chu la bun a. Tuta a ruolpa ei la hmu zo naw, tu chena ei la hmu naw pa hi chu. A zakuo, a kekawr a hliep vong a, chappal hai khom va panga ma chun vong a maw. Chu chu an ni khom chu naupang e ti lo chu pal kai chu inring a ni awm a, Baral tieng, Bizung ram tieng pang side. Ka tar tieng panga hang leng vel kha chu. An nuom deu khom chu ni rawi naw ni, pui lum lo na na na. Hang vel a khan an lo inchel zo dan pal kai dinga chin beisei chun ni. Ti chu, fe dan tak ei zuk hril ni raw se. A naw leh, kha taka khan iengzat reng reng am a ni naupang a fe hai kha. Pali. Naupang pali an fe maw. Pali a khan, entirna ding ka lo hriet dan khan pahni kha ieng tienga san him am an ni aw ti kha kan hriet chieng nuom bawk a. Pakhat. Tlangval, Bizung tlangval. Tattephai a hung tum a um a maw. Chu chu a hung a, ama khom chun. Naupang hai kha, a hratna tieng fe naw ro u chu ti pek a ni chu. Chu ama khom a zuk insil vel. A zuk en naw kar lak tak ning a ti. Naupang hai khan lo pal a ti kha. A kha le. Naupang hai an khek ri kha zuk hriet khan a zuk hnawt a. Pahni chu la san suok thei a. Pathum hmel chu hmu a, pahni san suok a, pakhat ruok chu san hman ta naw a. Pakhat ruok hi chu a mi hrim hrim khom tuta a lo san suoktu pa tlangval pa khom a ni hmel hi chu hmu ta naw hrim hrim a ni chu. Chu chu tuta ei hmu, ei la hmu naw tak pa hi maw. Ama hi a sen hmasa tak a lo ni awm a nih. Ti hi kan ngaidan chu a ni a. Chu lai chu ei ni khom chu ei va hriet mek mek ta a, san chu naupang an naw ei zuk indon khom an lo an rem bawk an ni khom. Chu an ruol hai chanchin khom kan hriet ta naw bawk le. Ei zuk hril ngaina tak khom chu an ni khom an hriet naw le khan. An chanchin hi chieng tak chu ei hriet naw a ni ruok chu. Lo hmutu le lo hrietu, a bul hnaia ama lo, an ni lo buoi sawmtu hai chun. Chu vawng chun an hril a ni chu. A naw le thil pakhat ka zuk indon nuom nawk che chu, an ni chu dar 1 le ti vel khan vadunga an fe a, chu pahni hai chu dar iengzat velin am san suokin an um kha ti kha kan hriet nuom bawk a maw. Chu lai tak chu kei khom chun ka zuk thieng naw a maw. A san chu a darkar hril thei, indik taka hril thei ding chun sana hai lo en naw lei khan. A ieng khom ni sien la, dar 12 le dar 1 kawngkar sung hi chu ni dingin keia ngaidana ding chun dingna ka nei a maw. A san chu announcement tlangsam kha, information kha, dar 12 chanve bawr vel ning ka hriet a. Khan kei khom veng an tok khan ka hai nar khan ka tlan a, ke takin motor, scooty hai khom ngak lo khan maw. La san suok hman ti ram le ka ti an hmel hang hmu hmasa tak ka tum lei san hmasa tak khan ka tlan a. Ke. Ha khan ei lo buoi sawm tum a chu. Ring nekin a lo sawt deu kha ni awm a, announcement, information an hung sim le an tlakna kar kha. Keia, veng an thua ka sung a per de 12 chanve bawr vel ning ka hriet a. Lo inchen hriet dan chu ka zuk hril ni raw se. Aw le chu thil pakhat kan indon nawk chu. Tuta Tattephai a inthoka vadung chu darkar iengzat bawr vel am a ni ding aw. Minute 10. Puitling hai chun minute 15 neka tlawm met hrawng ei ta, naupang chun minute 15, minute 20 vel chun hraw naw dim an le an hraw hni naw deu vel dim chu. Okay. An naw le naupang pali tiin ei hriet a, pahni chu pa pakhatin a lo san him a, an dam ngei a. Naupang pahni an la bak a, pakhat kha dar iengzat bawr vela hmu am a na ti kha ei zuk hriet thei dim aw. Dar 2 le chanve bawr vel an ti khan. Dar 2 le chanve bawr vel an tina dingin, i an tlakna, an umna inthokin ieng chena hla vel am a ni hmel aw, an hmuna? Metal an tlakna, an tlakna ti tak chu an hei pal tan na tumna tak hi Raba-ah a na maw. Aw. Chu chu ra zuk inkhaw thla pa chun a fen thlak a, livei a um a. Chu livei chun hieng an hung zel kir a. Chu chu an pal hmun an chak chun meter 8, meter 9, meter 10 hai vel chun an dim aw, chun a man. A um dan chu kha kha va panga hmu a ni maw? Va panga. Aw, ti hnuoia, sawmhnawk lai an awk a maw? Ti hnuoia, kha kha. Mei fu kan ni chu. An zawng a lut a an hmel hmu thei lem kan ni chuong naw a. Aw. Ei lu lut a ei kut in ei mei ko hlok el khan a maw sawmhnawk lai hawm. Aw, aw. An lu tu hai ta ding khawm khan ṭi um ve nawk tho a ni chu. A ni ta lo, a ni ta lo. Tuhi vawisun hi tarik 5 a nia, tuhi dar Vawisun hi tarik 4 a nih. Oh, tarik 4 lem, ka ṭawng suol a nih. Tarik 4, Pathienni, 2024 a nia. Hi vawizan hi tuta darkar hi ei hang en chun dar 10 le chanve bawr vel a ni ta a. Chu tuhin pakhat chu zawngna sin hi an la nei zing a ni ti kha ei hang hriet nuom bawk a maw? Oh, zawngna sin hi tuhin kan nei zing a. Zinam Valley Joint HYA hmalakna le Tate Phai HYA branch hmalakna in maw? Kan hang lak tlang a, hi khawtin Zinam Valley sung khawtin tlangval tlawmngai mi kan hang fe khawm a, mi 500 bawr vel chu kan ni tain kan hriet a. Kan tam ta khawp el. A na chu tam mana a ruong hi zuk hmu el thei a ni naw leiin. Idea dang dang kan hang hlak khawma tu chen kan hmu naw a. Amiruokchu hmu hma khat chu zawng chu kan tum a ni chu. Oh. Chu tuhin iengtin am in thaw reng reng, dar 10 le, zan dar 10 le a chanve bawr a na. Tuia in zawng tawp el amanih, iengtin am va panga inthoka zawngna sin in thaw ti kha. Tuhin chu, Raba-ah net kan kei a maw? A kha, a Raba dunga khan mihriem ka um zing thei ta naw lei khan zan a ni ma ka chu. A li ṭuong an thawa a lo fen tawl a, a lo ni khawma an tangna ding ti khan net hai kan kei a. Chun va panga halogen light kan fit a, va ding kan inkhawtir a. Ang khan tlangval tlawmngai hai chu tu khawmin an la lut zing a. An la mai zing a. Amiruokchu, tu vei tuta le darkar chena dingin a ruong chu ei la hmu naw hri a ni chu. Oh. Chu hi hi iengtin am vawizan hmu hma khat zan khawvar zawng dinga in inbuotsai amanih. Oh. Hmu hma khat chu vadung pang hawn nga khawvar tawp a. Zingkar le zawngpui thaw nawk a. Chuong ang bawk chun khu unau Hmarkhawmawi le Tate kai la, kawngkar kai a khun unau Hmarkhawmawi HYA hai duty-in an um a. Chuong bawkin Zinam Suol le Ziri inchinna sak lai Tuisen Phai, unau Tuisen Phai hai maw? An lo duty nawk zing a ni khawm chu. Ziri le Zinam inchinna thlang tieng chu a ruok hin chu infe thlak chu kan tum naw a. Pathien thu thu chu ni nga ta. Ei mihriem beisei dana ding chu Zinam tuta a tlakna vadung sung ngei a hi chu a ruok hi chu lam buin beisei a thei tawk sun chun ṭhang an mi lakpui ni ti hi ei hriet dingin ka zuk suklang ni raw se. Ok. A ṭha e, lawmum hi vawisun tarik 5 ka lo ti kha ka lo ṭawng suol deu a nia, in mi lo hriethiemna ka hung hni ni sien. Vawisun hi tarik 4, thla riet 2024 a nia. Ei unau a bik takin Tate Phaia naupang pali hai chu vawisun khan tuiin a fen a ni ti thu ei hang hriet a. Pahni chu sansuokin an um a, pakhat chu a thisa in hmuin a um a. Tuhin zan dar 10 le a chanve a nia, pakhat hi zawngin a um mek a. Zawngtuhai khawm an taima khawp elin ka hang hriet a. Chun HYA motto, ṭhangpui ngai hai ṭhangpui tlawmngai ti kha Tate Phai HYA le chun a dang dang haiin an hang thaw hi entawn tlak tak niin ka hang hriet a. Chu, tuta inthoka ei hotupa inthoka ei ngaithlak ang khan an hmu hma po zawng dingin ṭhang an hang lak. I, hi channel lo entuhai po po hin ṭawngṭaina lo sa nei tiu a. Chun an sung le kuohai, an nu le pahai ta dingin ṭawngṭaina ei theinghil naw dingin mal loa lo ṭawngṭaipui seng dingin a thar a tharin ei hung infiel ni sien la. Chun annawleh i an kumhai tak hi, i kum iengzat bawr vel am an ni ta ding aw hotupa? Kum 7, kum 8 ti hai bawr vel chu ni tang an tih. Ei nau tak hai an ni naw leiin an kum tak ei sure naw maw. Aw. Amiruokchu kum 7 kum 8 bawr vel chu ni tang an tih. Aw. A ṭha e, tuta ei suklang ang khan ṭawngṭaina ei lo hriet ding khawmin a ṭha ei ti a, i ei unau, naupang hai. Tuhin pakhat zawngin a um mek a. Chun siet tuok, a thina lo tuoktu khawm ni sien, a nu le pa ta ding chun thlaphang um tak a ni ding a ni ti kha ei hriet a. Thlirtuhai po po in Pathien kuoma thlamuongna thar an nei theina dingin ṭawngṭaina lo ṭhangpui zing inla ti chu mipuihai a thar a tharin ei hang infiel ni raw se. Lekhanghai po khat chanchin ei hang hriet nuom tlangpuihai ei hang indawn thei a na. Hotupa, i chunga ka lawm hle a ni ti chu ka lo suklang nawk ni raw se aw. Awle, awle, mangṭha nei ro le aw. Awle, awle.